Ho, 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 ihr liebe Leit, hier is wieder der Jenki mit Let's Play Alien Isolation uff Pälzisch, Weihnachtswoche Spezial. Wir waren in der letschte Woch, so en Käs. Wir waren in der letschte Folg stehe gebliwwe, als ma hier in der Schaltzentrale waren, um de Transit wieder zu starte. Do dabei hämmer en Mensch abmurkse misse un hänn en Android geplättet. Un jetzt hämmer die Lötlamp gekriegt un sin dann hier in den Tunnel reigestiege. Un jetzt gucke ma mol, was uns do hier erwart. Weil mir müssen wieder zu de Marshalls un zu de Taylor un em annere Kerl noch von unserer Besatzung. Ich weeß jetzt gar nimmi, wie er heeßt. Un zu denne müssen ma. Jo, wo sin ma dann hier Schänes gelandt? Ah, okay, do sin ma ach wieder, wo ma hiegehören. Yep, hallo. Was is denn do los hier? Nix. Alles klar, super. Dann heere ma uns doch erscht mol hier das Tonbandgerät ab. Sinclair hier. Wir brauchen Vorräte. Nehmt, was ihr kriegen könnt, von allen, die euch in die Quere kommen. Ich habe im Wohnbereich eine Ecke gefunden, in der wir uns verschanzen und auf Hilfe warten können. Ich habe Leute beordert, die Lüftungsschächte zuzulöten und die Fahrstühle auszuschalten. Der Plan ist es, hier alles wasserdicht zu machen. Wir haben keinen Platz für mehr Leute im Zufluchtsort, aber wir können Raum für Nahrung, Medikamente, Wasser und Waffen schaffen. Wenn wir alle hier lebend durchbringen wollen, können wir uns kein Mitleid erlauben. Nett. Ja, un die Neuverkabelung, die bringt uns ach net sonderlich viel. Aber mir hän wieder Ausweiskart gefunne un mol gucke, was jetzt noch Nettes kummt. Warten se do schon uff mich? Oder bin ich noch allää? Bip, bip, zu dere muss ich hie. Zur Not guck ich nochmol uff de Kart. Ich hab jo... Wir haben vor dem Aufbruch Stimmen gehört. Passen Sie auf sich auf. Okay. Solomons Habitat, do muss ich hie. Jo. Solomons Habitation Tower. Huiuiuiui. Dann rufe ma mol de Transit un hoffen, dass hier net die Hölle sich über uns auskotzt in dere Zeit. Oh oh. Okay. Hoppla. Ach, ich wieder mit meiner grandiose Schützefähigkeit. Hey, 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 wer schießt dann hier uff mich? Hier is das erleid. Okay, so schnell kann's gehe. Ja. Okay. Das war jetzt net so dolle. Na prima. Okay, okay. Ich hab's kapiert. Kehren Sie zur Transitstation zurück. Heieieiei, das kann richtig nerve, so en Quatsch. Dann mache ma den Spaß von der letschte Episode noch emol. Blöd. Ey, das war jo richtig ätzend grad. Das war ach saudumm von mir, um mol ehrlich zu sei. Das geht besser. Das krieg ich besser hie. Mir hän doch annere Nettigkeite, womit ma Mensche noch überrasche könne. Dann tät ich sache, wir schmeißen dann vielleicht mol Rauchgranate hie oder so un suchen uns en bessere Ort aus als Operierungszentrum. Un plätsch, mach wieder uff das Ding un runner damit, du Hulk. Hua. Zack. Un plätsch. Alles klar. Wieder rein mit uns. Do geht's lang. Do wieder runner. Könne ma ach Batterie desmol spare, die Sache. Ja, wie mache ma das dann? Ich tät sache, erscht mol heile ma uns mit em Medikit. Das wird wohl das Wichtigste sei. Un dann, was mache ma dann? Das is die Froch, ne? Bep, bep. Medikit. Das pfeffere ma uns jetzt einfach mol rei. Zack. Ich brauch den Schuss. Dann geht's do wieder rei. Ich spiel jetzt einfach nochmol das Band nochmol ab. Zur Sicherheit, ne, dass es zum Schluss heeßt, mir hätten net alle Bänder gefunne. Ja, dann mach doch. So. Sinclair hier. Wir brauchen Vorräte. Nehmt, okay, was ihr kriegen könnt, von allen, die euch in die Quere kommen. Die Ausweiskart liegt noch. Ich habe im Wohnbereich eine Ecke gefunden, in der wir uns verschanzen und auf Hilfe warten können. Dann mache ma vielleicht mol die Luftreinigung aus, dann is es newwlicher. Ich habe Leute beordert, die Lüftungsschächte zuzulöten und die Fahrstühle auszuschalten. Der Plan ist es, hier alles wasserdicht zu machen. Wir haben keinen Platz für mehr Leute im Zufluchtsort, aber wir können Raum für Nahrung, Medikamente, Wasser und Waffen schaffen. Wenn wir alle hier lebend durchbringen wollen, können wir uns kein Mitleid erlauben. Mir pfeffern die alle uff en Raum zusamme mit em Geräuschemacher un dann schmeiße mer e Rohrbomb hinnerher, oder? En Molly. Misse mer mol gucke. Ripley, wir haben vor dem Aufbruch Stimmen gehört. Passen Sie auf sich auf. Ja. Die Männle schnapp ich mer jetzt mol. Wenn des dann losgeht hier, sammle mer die alle uff en Punkt un dann schmeiße mer en Molly oder en Rohrbomb hinnerher. Plätsch. Un los geht's. So, do hie demit. Speichere mer erscht mol nochmol. Hopp. Ja. Hehe. Ja, wo sin se dann? Ich seh noch gar nix. Aha. Okay. Dann viel Spaß, ihr Kerle. Batsch. Uff die Schniss. Un den habt er noch fer hinnerher. Batsch. Ja, do kriegsch du aa noch enner. Hoppala. Jo. Ah, du bischt. Jetzt gibt's was uff de Wersching, mein Kolleg. Hoppala. Oder ich krieg uff de Wersching. Hopp, jagt er des Ding nei. Platsch. Okay. Wir entschuldigen uns äußerst für die derzeitigen Verspätungen. Okay. Ah, dich hab ich im Lauf erwischt, du Säckel. Un ich hab kän Bock, dass mer die Knabe hier nochmol begegnen, wenn ich nochmol in des Gebiet muss. Deswege alle abmurkse, so leed mer's aa dut. Der guckt awwer sehr friedlich dodevor, dass ich en iwwer de Haufe geschosse hab. Dann gucke mer mol noch de annere. Wie gesagt, ich mag des äfach net, wenn mer in des Gebiet nochmol rei muss un dann attackieren em hier die Plünderer. Muss net sei, kann mer vermeide. Dich aa noch. Der guckt e bissel iwwerrascht do, find ich. Ah nee, der hat aa die Aache zu. Eieiei. Also dodevor, dass es en mit de Rohrbomb zerrisse hat, guckt der ziemlich beruhigt. Un der genauso. Also nee, des Menschedesign gefällt mer hier in dem Spiel iwwerhaupt net, muss ich sage. Des is so, ja, schlicht un ich weeß gar net, wie ich's sunscht nenne soll. Des is so eifallslos un vom Esprit ungeküsst. Was hämmer do noch? Ah nee, den hatte mer schun. Alles klar, dann gehn mer doch mol hier rei. Un ab zu Solomon's Habitat. Zu Solomon's Habitat. Jawoll. Wenn mer noch den eene durchlade. Oh, dass die Ripley immer die ganz Kammer leere muss. Ä Patron muss rei. Awwer nee, mir leere nochmol vorsichtshalwer des ganze Ding. Sparen Sie Munition. Mer kann nie wisse, wann mer sie braucht. Ja, pff, so sieht's aus. Awwer wenn mer jedes Mol gleich de ganze Lauf fortschmeißt. Nee, ich kann's net nochvollziehe. Des is aa irgendwie blöd geregelt. Es is zwar kän explizite Shooter un es is aa gut, dass es kän Shooter is, awwer des hätten se definitiv besser regle könne, find ich. Na, hämmer's bald. Jo. Dann lade mer des Ding mol richtig hoch. Kehren Sie zu Samuels, Taylor un den Marshals zurück. Ja, nix liewer als des. Do pfeffere mer uns noch des eene Medikit rei. Puh. Un dann mache mer noch welche. Galerie, Colonial-Marshal-Büro und Six Symbolbereiche. Aha, okay. Ja, zum Marshal-Büro müsse mer uff jeden Fall. Des is unser nächschti... Okay, do kenne mer nimmi. Des is unser nächschti großi Haltestelle. Die Marshals. Okay, des is die Transitstation hier widder. Die Geräusche hör ich aa net so gern, awwer ja, gucke mer mol, gucke mer mol. Hoppla. Gut, dass bei einer Transitstation immer ein Speicherpunkt is. Bing. Sorry, wenn ich das so als Agewohnheit hab mittlerweile, aber das is so. Is mittlerweile irgendwie drin. Ripley, Wir sind im Marshal-Büro. Gehen Sie einfach oben auf der Treppe rechts. Es ist nicht zu verfehlen. Kein Empfangskomitee. Kein Empfangskomitee. Kommen Sie einfach hoch. Waits, Ende. Ja, jetzt komme mer doch mal endlich zu dem legendäre Waits dazu, der so oft in der Nachricht erwähnt worre is. Was hän mer hier Schickes? Gerät unzureichend, natürlich. Immer wenn mer was hän an Gerät, reicht's grad nur fürs Allernötigste zum Überlebe, aber für Bonusbereiche reicht's leider irgendwie nie. Hän mer jetzt super nochmal Schrott abfleddern könne. Keep Out war do noch hingestanne. Donewe. Die Sevastopol is durchgestriche. Das is doch ganz bezaubernd hier, die Sache. Do hämmer noch e Köfferche. Bindemittel, Schrott und Jackie. Das hole mer uns aber net. Ich glaub, do kenne mer's uns leischte, mol e bissel zu flitze. Die arm Ripley, die is ja so oft in der Hab-acht-Stellung, dere dut e bissel jogge jetzt, glaub ich, aa mal ganz gut. Ja, da, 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 da. Do noch Bindemittel und Schrott. Aber das kenne mer irgendwie eisacke. Hopp, da war noch was. Schrott, okay. Wie auch immer das so schä do hie platziert. Da, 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 da. Ich glaub, danebe geht's auch schon weiter, deswege guck ich mich do nochmal um. Da, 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 da. Rest in peace, Sevastopol. Und fuck the Marshals. Ah, nee. Do misse mer hier. Von Interesse. Zupp. Noch die Kart abgezwackt. Zur Galerie geht's do runner. Aha. Aber du doch nochmal en Abstecher hier, oder? Was is dann hier Schönes in der Galerie? Ich will e bissel shoppe gehe. No entry. Alles klar. Leuchtfackel, Schrott und Daschelampebatterie, alles gute Sache eigentlich. Aber mir sinn grad voll an Gepäck. Die gut Fraa, die kann net mehr als drei Fackle trache, oder wie viel hämmer? Ah, sechs Fackle. Okay, ich nemm alles zurück. Sechs Fackle nemmen schon Platz, wemmer kä Rucksack oder Ähnliches parat hat. Colonial Marshals, alles klar, wunderbar. Fuck the Marshals. Beruhig dich, beruhig dich. Wir sind sicher. Okay, da stehen sie auch schon. Waits hat einen Plan. Ein Plan? Wirklich? Seine verdammten Pläne haben uns bisher nicht besonders geholfen. Do scheint die Stimmung auch schon Vielleicht sind wir hier sicher. Ziemlich aufgeheizt zu sein. Zumindest vorübergehend. Und ich würd sage, wie die Stimmung aussieht, das gucke mer uns im nächste Deel aa von Let's Play Alien Isolation uff Pälzisch. Und des werd aa noch direkt an Weihnachte am 24. Dezember sei. Also machen eich druff gefasst, dass mer in der nächste Episode do hie gehen. Es dät mich freue, wenn ihr's eich aach zu Weihnachte agucken. Ich lad's dann aach morgen schon hoch. Dann habt ihr aach e bissel Zeit dafür. Bis dohie, ho, ho, ho und machen's gut. Trinken e Tässel Glühwei un genießen die Zeit. Machen's gut, eiern Jenki.